Kimeletew tañi machi dungun, welu relmu wirin pu longko elelenu ta tüfachi ngünen, lamngen. Kom ta aliwen ñi lawenngepeyem, ka tüfa llemay ti külkül, fey ta ka lawenngepefuy kuyfi. Tuku awash amu, kuyfi tañi putremkeche, fey ta kintungekefuy. Famngechi ta tremay tañi kapiay tañi awash, pikefuy engün. Femngechi ta fentekeay tañi fütake kapi awash, pikefuy engün kuyfi ñi pu Iñche ta mapudungun. Iñche ta mapudungun. Mapu mongen ka pu reñma ñi feyentun. Che tañi pu longko mew kuyfi mew may ta, Allipen mapuche fel ta iñchiñ. Feymu ta tuwünchengetuiñ, feymu ta akuy Changlew, fey ta pichi akuy ta Chawra mapu, pürapay tüfachi wingkul mew tañi pu longko. Feymu fey ta Chawra pikünupay engün ñi wingkul engün tüfachi lof. Kiñe femngechi dungu mew fey ta, feymu iñche kay ta nen tañi küpalme, nen tañi kürüf, nen kay tañi pülli, nen tañi pülli, pikey ta che ta inamongen, nefin, feychi inamongen mew, feychi mew may ta che Changlefu küpanchengey, müley tañi kiñe küme külen külen wingkul mew, feymu ta nefin ta kiñe küme kallfumalen. Fey tañi kürüf, fey tañi pülli konpakey tañi ruka mew, konpakey tañi lof mew, konpakey tañi tafu mew, fey ta kellupakenu dungu mew, cuando mülen mu ngillatuñmawen dungu, femngechi mu felen dungu mu ta tüfa. Feychi dungu mew, fey ta felen kom dungu mew, feychi dungu may poyefiñ iñche tañi kimal tañi pu che, nefin ta fotüm, nefin ta ñawe, nefin may ta küpalme, müley ta chuchu, kuku ta müley, nefin ta chedki, nefin may ta alünchi familia, welukentu re familia wen fel ta iñchiñ ta tüfachi mapu mew. Che ta kimkey, reñma mew ta kimkeiñ, lof mew ka kiñel mapu mew, ka femngechi kimkeiñ nütram mew, trawün mew, kom dungu mülechi lof mew kimkeiñ, femngechi amulniekeiñ taiñ kimün taiñ lof mew. Fey ta ngülamkefiñ iñche, kuyfi femngechi ngülamngekefuy kuyfi pu pichikeche. Inaltu kütral mew ngülamngekefuy. Lüfküley ta kütral, pewkey ta pewün, fey amukey ta wenu mapu mew ta ngülamtungekefuy. Longko mew rakintukuaymün eymün. Kim wentrungele fey ta pichi wentru, kan antü chengerpuay rüpü mew. Mülewenole ta kimün, mülewenole ta dungu, fey ta keyuntukunieaymün ta kiñe kimün mew. Kimeltuwün dungu mülekey reñmawen mew ka rukache mew. Pichike wentru ka pichike domo kimkey nütramkan, ka fillke küdaw mew ñi chumken ñi wünenke trem, kuyfi mew femngechi kimngerupukefuy ka amulerupukefuy ñi kimün ñi mapuche mongen mew. Pu reñma kisuke kisuke kimniey chumngechi ñi kimeltuael ñi pu pichikeche, welu ka femngechi kimelngekey ka kimkeiñ pu wechekeche chumngechi ñi felen ka adkülen ta kimün, adkülen ta mongen kisu ñi ad mapu mew. Trürlay ta ad mapu, feymew kisuke pu reñma ka lof keyuntukulekey kimün mew. Rukache, feymew mülekey ta che. Feymew mülekey ngen ruka, chaw, ñuke, ka ñi pu yall, wentru, domo mew püñeñ, ka müley ñi laku ka kuku, ka reñma ka kiñeke mew. Fey pu reñma fey ta kellukey itrofill kimün mew ñi tremalu ñi pu pichikeche ka yafüluwam tañi kalül, rakiduam mew, poyen dungu mew ka kimün mew. Ngillatuwe. Fey mu ta küpay feyngün ta tüfeychi kuel. Chaw engu ñuke rumel müley ñi nütramkayael ka ngülamtuafiel ta pu pichikeche. Ngülamtuafiel ñi pu choyün, wentru küdaw mew ka domo küdaw mew. Famngechi, müllen famngechi, famngechi. Tüfachi kimeltuwün mew, wünelu mew pu pichikeche müley ñi inarumeafiel dungu, feymew müley ñi adkintuael, adkintun mew ka allkütun mew, welu ka femngechi ñi rakiduamal ka ngüneduamal kom dungu ñi amuleam ñi kimün. Rakiduamkey che ka ngüneduamkay che, feymew amulekey ñi kimün. Ka femngechi pu fütakeche reñmangenoafulu rume, rume müley ka femngechi ñi keyuntukuael kimün mew. Tüfachi kimün mew pu pichikeche müley ñi adkintuael ngillatun dungu, femngechi ñi kimürupuael. Allkütun mew ka ñi lelileael ñi chaw ka ñi ñuke, pu fütrakeche ka niey kimün ka, awkantun mew ka kimkey. Pu pichikeche awkantukey lelfün mew, welu ka femngechi nütramkangekey ka ngülamtungekey reñma mew ka lof mew. Femngechi amulekey ñi kimün ka amulechi ñi tremün, doy amulekey ñi kimün. Mapuche feyentun ka rakiduamkey ka ngüneduamkey kom dungu. Ülkantun mew amukey wülngeael ngülam che ka ñi mongen mew, yam dungu ka falintungeael ñi wünenke trem ka wülngekey kimün ül mew ka ülkantun mew. Ka femngechi pu longko, pu machi, pu ngenpin, pu ngillatufe, ka nieyngün ta fentren kimün. Iñche ta tüfachi ülkatun we machin müten ta adümün, felerken ta kutrankawün. Machingeael ta lef machingen femlay ta che, müley tañi kutrankawael, feymew ta falintuken tañi machin nütram eleletew tañi chaw kutrankawün mew. Elelenew ta tüfachi kimün, ngillalenew kutrankawün mew kuñifallfel tañi chaw em. Welu adümün ta kom nütram, tüfachi ayekan amuy ta feychi kutrankawün mew, chumngechi tañi kutrankawün ta iñche ta elngelu ta machingen. Feymew ta tüfa, kiñe ayekan nentukünulwayiñ. kimün engün, feymu ka kimkey kom pu che, rumel kimkeyngün pu wechekeche. Mülekefuy kiñe Chew ñi mülen mongen. Feychi kurewen. Lofche. Faw müley fill rukache, ka mülekey reymawen, amul reymawen ñi mapu, puwkey chew ñi rupan lewfu, wifko ka wingkul, feymew puwkey ta mapu. Kiñel mapu. Kiñe ad mapu. Wall mapu. Wallontu mapu. Meli witran mapu. Reyma ruka. Müley pichikeche ka fill adümuwün ñi kimngeael inake trem ñi kimngeael, kimpelu. Ka müley ül umawtungeael pu pichikeche. Iñche umawtuken, umawtuken, eymi wilüfüllmaken nga tañi pewma. Dewma doy alükewi pu trempelu, ñochike kimeltuniengekey ülkantun mew, fill dungu mew, yam dungu mew ka ñi chumlen ñi mongen mapuche mew. Ale, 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 wangüleyengu. Rukache. Rukache ta rume fali. Ruka mew ta mülekey nütramkawün, mülekey ta ngülamtuwün dungu, feyentun dungu, ayekan dungu, ülkantun, poyewün ka ngüman. Welu ka femngechi mülekey fillke küdaw, anümka dungu mu ka ngürekan. Karukatu. Kom rukache inapüle mülelu ñi ruka mew, ñi lof mew. Lof mapu. Fey kiñe lof niey fill rukache, ñi ngillatuwe kom niekeel ta lof. Ketrawe. Ketrawe pingey chew ñi ketrangeken ta mapu, ka femngechi chew tañi nganken ta pu reñma. Lelfün. Fey ta elngekey ñi küdawam, tukukayam ka ñi nieam fillke kulliñ. Wingkul. Wingkul pingekey feychi mapu tremlu nielu pichike anümka, kiñeke ka femngechi niey fütrake anümka. Mawida. Fey ta niey kiñeke alüke wingkul ka kiñeke münake wingkul, fey ta niekey aliwen, pichike anümka ka fillke anümka ta niey. Degiñ. Degiñ pingekey tüfachi chew ñi tripaken ta fitrun engu kütral. Mapuche kimün mew degiñ ta niey ta fütrake newen, feymew kiñeke mew ta ngillatukekey ta pu machi. Lafken, fey ta ka mapu reke. Lafken mew mülekey chew ñi wechupun ñi mapu, fey ta kom pu ta welliñ, fey müley fillke mongen, fey tüfa mew ta mongeluwkey ñi mapuche. Lewfü. Lewfü pingekey fütrake ko chew ñi amuken lafken mew. Ñi müleam küme felen fill mongen mew, müley ñi yamuwal ka ñi kuñiwtuwal. Fey tüfa mew ka müley ta müngeltuwün ñi mülen mew yam dungu llemay, feymew müleay rüf küme feleam kom newen ñi nieel tañi mapu. Che ta inarumekey kom dungu, feymew kimniey chumngechi müley ñi yamngeael itrofill mongen ka pu newen. Iñchiñ taiñ chengen ka femngechi newenngeiñ, feymew mülekey ekuwün, trükawün ka yamuwün epuñ püle, welu ka femngechi müley ñi kimal chumngechi ñi felen ad mapu ta nieael ta kiñe küme mongen. Fachi koyan tati tuntechi tripantu chi ta dew niey, wünenküley ta eymün, yamkeafimün, küme chalikeafimün, küme pangkokeafimün. Ka tüfa mu llemay müley tati ko, witruli tati ko feyti, ka femngechi yamkeafimün. Chumngele amualmün ko mu, wünelu mu, permiso pikeafimün tati ko, pichi ngillatuñmakeafimün. Müley ta ngen. Tüfachi anümka mu tati müley ta ngen. Tüfachi mapu mu, tüfachi lelfün mu ka müley ta ngen. Feymu yamfali taiñ mapu, iñchiñ taiñ mapuchengen, feli taiñ ngülam, feli taiñ kimün. Yamkefiyiñ ta mapu, yamkefiyiñ ta anümka, fill anümka müley tati. Feymu ka femngechi yamkefiyiñ ta ko, fillem müley ta tüfa mu. Fantepu epeke angkütuy taiñ mapu tati ngewetunon mu ta ko. Feymu fentepu yamkeafiyiñ ko, anümka, lelfün. Pekan awkantuyawkelayaymün ta lelfün. ¿Feley? Feley. ¿Feley? Feley. Ekun ka ekuwün femngechi norümuwkey ta che, ekukey ñi nüwküleam fill newen nielu ta mapu. Fill ngen ka müley, feymew müley ekuwün ñi müngeltungeael, feyentuael ñi mawisantu, wingkul, lafken, fey kom niey ñi newen. Mülele feyentun müleay kimün, ekun, fill mongen nielu mapu, femngechi norümawküleaiñ. Yamuwün. Kom che müley ñi yamküleael, müley ñi yamuwal, ka femngechi müley ñi yamuwal ta kom mongen mülechi mapu mew, ka kom newen. Femle pu che, feymew müleay ta rüf kiñe küme mongen. Llofün. Llofün lafken mew ekuwün feypikey wenteche, fey ta mew doy küme yam dungu ñi inaduamküleael fill chemkün mew ka ñi chumlen ta che. Trükawün. Che yamnielu kom ngen, newen ka püllü, fey ta müley ta trükawün. Mapuche mongen mew müley ñi müleael trükawün kom che mew, ka kom mongen mew mülechi mapu mew. Feyentun yewen, fey ta che müley ñi kümeyawal ñi mapu mew, femngechi müley yewewün, welu nien mew kimün, epuñ püle yamuwün. Amulekey mülen mew yam ka poyen dungu, chem dungu mu mew rume. Eymi ta rara küme kimi, fey ta elunimi ta newen, niekeiñ ta newen ta tüfa, Chaw Ngünechen, kelluwaymi. Eluwaymi ta nü duam, eluwaymi ta kiñe kimün, Chaw Ngünechen, ka fey ta kewaleiñ ta mapu mew, nietuaiñ taiñ mapu ta pimekeyiñ, eymi ta eluwaymi ta newen. Nietuaiñ taiñ mapu fachantü, Chaw Ngünechen, fey mu ta mülepaiñ ta tüfa, tüfachi liwen. Mapuche mame ta man kuwü ta ka. Fey llemay, fey. Felipe pingey. Che trokiwün. Kom che müley ñi che trokingeael, feymew müley ta yamuwün, ka müley ta küme felen lof mew. Epuñ püle che trokiwi ta che, fey ta küme dungu. Ka femngechi kümelkaley ta kom ta pu che mülechi lof mew. Kelluwün. Epuñ püle müley kelluwün, poyewün, wenikawün, peñiwün, reñmawen dungu rume kelluwkey ta che. Küdaw mew ka penkan dungu mew müley ñi kelluwal. Ingkawün. Taiñ pu mapuchengen müley taiñ ingkayafiel kom mongen ka itrofill mongen mülechi mapu mew.